Waamma diggoona beetote wogetino no ashoche, Kafi Televizhiine koce dabbachinoot. And gooroo bedaa Kafi Televizhiine kocooche haaneena'on yecha giddeto noone. Haaneena'on yaaboona Fitsum Teshoom, tookki ciirooch bedaa yagoo gedemmote. Bongi goye phire daggiyo andire baaqeeloonaa sheqe yareena'on gamichooch shuunee bi beemo getteta. Daggiyo kitaamitooch shagaan maayi yareena'on shaakkiyoonaa maayi bushaarittinoon xiishiyooch shakkiim shuuneena'on gaawaatii bi beemoone bireeto. Qaabi Raadiyoonaa Televizhiine kocooche danet haanooch Solomoon Tesemma. Goye teknolojin shaaddiyoonaa kominikeeshine phire shuune yungire ibaarechino doono Maarenyi Alemi gaddi qaye goorooch boo biriitommon ebiye aaf 10 shaahe baaqeele yareena'on dojje shuuneena'on shuunoonaa keemina'on shaaheyoocha gori haccaallu gettee beetonaa gebbaallech gettee beeti yareena'on arichee shuuno shuuneto tunoon gettitone. Ebi yareena'o boono toommooch shaggiin biiyeena'on wushiyoona kaate shagonaa maayi bushaarittinoon xiishiyooch heenechina'one iti doono Maarenyi Alemi, Addi dubbiye Booqqinaa Allaari Gaxxi 20 gochi qeechina'ochi budooch baaqeele yaroon uumiye shuuno gawaateeto tunoon gettitone. Dabbimmi gooreena'o daggoocho barbare budina'o toommooch ebi shuuneena'on hama dabboona shuunoona yeeyoonaa yeeyittinoon xiishiyooch shuuniyemmo tunoon arichitone. Doono Awwol Beshiri maayi yare shaadde phirechino tunemmona kitaamitooch beeti maayi yareena'on daakka 10 sheqe yareena'on 11 gochi qeechina'ochi budooch dojjoona gochi qeechina'o qoppe gedoona qoyitoon boono immemmooch tuniye shuuno shuunee toommooch bi beemmon gettitone. Gaddi qayooch danet koce inde daarekteereno doono Asraat Alemaayoo boo qoodoona showe daqqoona aafech maayi yareena'o 14 kisho tunoon biriichi, ebooch daggooche baaqeele yeeyo 100 kishooche ikketeppa uucho tunoon gettitone. Wodde aaboon tophiyooch maayittinooch heechi beeti maayi yareena'o daggooche baaqeelo ikkoone iti daarekteereeno gochi qeechina'ocho inde maayoone itone. Baaqeelo, sheqoonaa barbare maayi yareena'o qoce gochi yawoon gaachoona uumii beetina'o tunoon biriyoona gochi qeechina'o andire teknolojin gaachoona boono shuunemmoch konjoon immi shuunee toommooch boono beemmono biriitone. Gochi qeechina'o daggooche doono Isheetu Immirinaa doono Agenyo Asafi boono ciinnitoona imiritina'o tunoon gettichi kitaamite ayyere hinnoona mashaamiti baaqeeloonaa sheqe yareena'on boono kaaccemmooch bi tuniyo boono shuunoona daachechina'o boono tunemmooch oogeti heenecho tunoon gettiteete. Gaddi qayoocho gochi qeechina'o, Addi dubbiye goyo kitaamite quyoonaa ibaare shuune koore kechi wulleena'onaa qoppechina'ona ebichommon koce phirechina'onaa goye qoppechina'ona tookki barbare moosho beqqimi kuxina'o qoodeeteete. Taato teephe qolloon echoona maayi bushaarittinoon xiishooch bi geddi beeti shuuraarooche ikko qaawe teephe goyo bi tunommona dubbe daqqoona konjo geda shuune bi beemon Shiishoondi dubbe inde qejjechino doono Damse Gabra Maariyam arichitone. Qaawe teephe goona dubbiyooch 470 hektaare shoon uumiyooch yammi shuune boono beemon dubbe goyo halle gaanonaa ibaare shuune koore kexo malleteta. Ebo mono taate wodde woxxo kichi bi gofiti bobbe uumiye shuuneena'o gochi qeechina'o tatona gaacho qaayimmo tunoon wotta Kaf gude goye yaabe wulleno doono Gaawo Abba Macci ceegoon beshitone. Dubbiyooch Waana Bolli xuggooch beeti gochi qeechina'oche no yibbaatitina'o boono qoodoona aannooche qaaweete aanne qaawe teephooche dano boono hakkiti daachoon biriyoona hinnatooch beshe daachoon deewooch kuphi shuune hone iteete. Haano shakkito no shunaho Belaacho Belaayne. Ebi aaf beeti goorooch teepho gocheemmoch hamiyoon quyita yooyooch shookke qaawooch qache baraqacha wotta macce haddo dicci ani goche beeti showo dicci hamaanone. Ebiiche tiitoona no showe Itophiye teephe qolle kiinoona harchabe yagiti tunemmona katini gooroon showe daqqoona kotteti qaawe teephe shuune shuuraaro Kaf gudooch besheti gutte natina'o hach konjo geda shuune beeto tuno arche. Ebi shuuraaro haa goor dabbito tunemmona Shiishoonde dubbiyooch Waana Bolli xuggooch 53 hektaare showoocho shookki shafro kaamona kottete. Xaawooch gudoonaa dubbiyooche yaabechino danetina'o tunemmona Shiishoonde dubbiye inde qejjech doono Demise Gebre Maariyam boo yibbaatoona dubbiyooch taato woxxo kichoona bi shuunet mesne kanaalina'o beetina'o tunoon biriichi ebin wotta gaacho qaawimo tunoonaa natoocho keejje kaalloon shuuno qaawihe itone. Ebo mono qaawiimi dego giiyemmo tunoon shalligichiti inde qejjechino tatona gaacho hakkiyemmo sheeroon kiche shuuno shuuniyemmone itone. Qaawe teepho waata wocereni no mooto noona, macco biich icheti diiddaaro koteti kaattoona, sheeroon dabbiti kaattoona, aabich bi shuunemmo gaata, nato keejje kaallo no shuune gaata, andiniich amire amoon daggocha no shuunemmo. Wotta amire yooch amoone no shuunemmo beeto kaatto kotetoona geto. Gin leenich beeti diiddaareena'o gaawuchi, ebiye damba gaawuchi yeesho qaawe geto. Ebiye damba no ama sheeroona, sheeroona baach. Baqqa doyo dego immemmone, shuuni areecho, qoppecho, aawo beeton dego immemmo noone. Andi beddaano dego immabe no waato, taato dego immibe, meeti dego imbe immito. Itto shi shadde ahe, itto shi niche kecha ahena dego imbeta maabero uumibe diccibe amire. Gabini be bi ammemmocha geta taato waane no giibe dego beeto. Gin taato shawo, taatocho, maccochona, gin kotet kaattoona. Shuuniyaane na'o beegaata. Kotet kaattoona dabbaane maabere na'o beegaata. Illa bee damba nu rammemmo. Dubbiye taato tuneba. Diiddaare sheero ama yinebbeeto. Aachi masne gaache sheero ama yinee beeto. Aachi gaache masno biqelli sheerecho ne geto. Sheeron illa biqechi beeto. Sheeron tiichi beeta asheena'o beegaata amoone. Sheerooch giddiyo baachi. Qaawee teephee shuuno gujje ministeroona konjo geda shuune beeto tunon maalet indegenechi no. Teephoon shooho baach tuniyan beeta. Shiimo wotta qaawummo tunon shalligichitoone. Qaawee teephee geto shawee daqqoona, maaca, gujje ministeroona, kaatto koteta, bulli Itophiyooch shuunee beetone geto. No are xikkoon hanaach no gedda beeto ebich gaawuchi no shuunabe shuunoon hanaach shooho ikke tuniyan betena, hinin kaate gooro beshiyan betena, shookki ciicho ikke, ikke xeppoone geto. Kaate gatto geddi, ምክንያቱም hamire no waaxemmo goorooch echi gubbi geeche beetono. Hana kotito, yaacho gatte shuuno yaacho ebi yaro shoohinan biciyemmo. Ubbicholla, la kasakkaseetone, gatto gijji shoohone, ebe maach bi yagemmo aallone, gooro ammi gaata irito beetone. Kaf guudee goyo kitamtee quyoona iibarii mooshe yaabe wulle no, doono Gawa Abba Mac boo qodoona, teephee goyo andiro tuno bi qajjitana, amiyoon quyooche kechi acoona gaacho wotta, qaawee teephoon barii heyitoone. Shawo gabinnin bi ammi beeto shawo gabinaach. Shawo gabino qajji beqqoodooch shiijjero meettimmona, beemo aaxximmona, qaato meetti beqqoodooch ikke shawoon keejja awudda gaachoone illa yawo tunammo geto. Anda shoo shiijjero meettimmona shawoon shiijja meete bi shalligi beeto gaa archiyaach. Giishacha shawooche wodde maayo daano. Giishacha shawoon gutta keejja gaache'i maaye dichoone qaawe beeto getone. Ebiyo wotta noon ikkoome gii beeto, amiyo quyoone geton. Amiyo quyoon masnoona no shaddemmo geton. Ebich batti batti masnoon aabichi shee no gaachemmo. Masne gofo koone gofe beeto, amooche bi gofe beeto, beetoon gaawuchi mulli beshiyo qaaye. Gutta keejja shuune ikechi ille gubbi giinni'i gaare gooch gumbotu getoye Kafecho. Ebo moon giino gaayaach. Aanno bano yibbaateti yibbaatoon haggoor wochi yibbaatoono gaayaach. Abrindo bechoon haggoor yibbaatoono gaayaach. Aanno bechoon batte beshe'eena waa beetina tooch bare kaame shalligoon yiisho no qaaye geton. Aanno bano yibbaateti yibbaatoon wochi no yibbaatemmoona miixi aanno beeto geton. Ebich masnoon taato tunaba taato tuniyaane koceena'o batti batti shaalli boono immona, gochiya bede shawoy i shawe gabin ittinoon xiishitina'one geton. Hin aaco dambe bich ammi iqella aaco kota xaa'o kotichi kechi deshaana, uumme mi shawoy boon bariiti shawo, hinicheti iqqi ammi dambe caappo bedda hana gabinoona kotate geton. Arooba batti batti shaallenane bulle woxxoo kechito geton. 3 miiliyoone biroo kechite. Andaare 3 miiliyoonoon shuune shuunoon, andi beddit muye waagoona, andi beddit qiice waagoona no shaallimmo gaata ambiche miiliyoono tune shee beetoon shalligo no qaaye no qelqelloona geton ikka. Aabichi shee no gaachemmo getana beet aro kotet mooyina'omma shaameena'o beetina'one geton. Ebo mono showe qeejje woraabboon digenoona shuuno qaawummo tunono biriitone doono Gawa Abba Mac. Shaweto mooch yixane qemooche tiiqqi balliye qemo bedda yagi beet maayo maach shakki wakkiyaach beqqa. Batti batti ooge tappo geton. Yixane qemo geto keejja ageenone, balliye qemo geto awudda ageeno toon. Keejja ageenocheti awudda ageenoba yagi bee maayo edan boonin booto shakki wakkiyaach. Masne gofe qeejje woraabboto mo koteetommo bi tunoti qoodooch doonjitino bixiishemmo aroone geto. Aro maa shura are beeta sho beetotu ne gaata. Ebiye damba gaawuchi ariqqi qamo bi qaawihe. Qawora bokko tas mo ne geton. Qaawee teephoona yeshita tiibe tatiyan shalligeena'on tiishoona shuuno qaawihe tiyaabe wulle no. Kitaminton xallayoona wotta shuuno qaawihe itoone. Beeto mo beet higgooche indo geto ashi busho kashoona beemoni. የወንጀል ሁሉ ከባድ ወንጀል ማለት ነፍስ ማጥፋት ነው። ነፍስ ማጥፋት ደግሞ የሚመጣ ሰው በልቶ ካላደረ kasho aalla iitoon. Hin shawoona aacon shuuno shuuneere asho maanji qeejja yegeto asho wuxo iibaraache geton. Ebitone qodooch bare hukkon bare eriton gaabbiyaachi ashi kashee kichoon andin geto. Hin maayo gochaaye, hin shuuno shuuniyaaye shalligi beet asho beega, hin aaco gaachiyaaye beet asho beega ton gata ashon wuxitoye baraache. Dubbiye goyo kitaamte quyona ibaare shuune koore kechi kere wulleno doono Ashannaafi Gebremadin boo qodona teeppo maayi bushartinon xiishoch giibet qiicoche ikkone iton. Dubbiye daqqono 430 hektaaroyi dambe qaawe teeppon uyimoch yamoyesha shuune beeto tunono biriitone. Dubbiye daqqona wotta 430 hektaare goyon hin qaawe yanimme teeppona umme mone gata yamoyesha shuune beeto tunonana. Ebicha wotta ikke xuggo hin Waana Bolle xuggo gette beeto tunon. Ana hach waqqa hin no ciinna beeti goye maase no Waana Bolle xuggoch dane beeti noone getone. Hin Waana Bolle xuggoch wotta no hammumana hin are mashnechi waanne kanaalo dubbiye daqqona keejje kanaalo beete. Keemo ikko Baqqoche beeto, kuttinno Kuta Shoore beeto, keejjinno wotta hin Waana Bolla ne beeto. Hin Waana Bolla beet kanaalo wotta hini qaawe yanimmoch no yameto dubbiye daqqona 80 hektaaro lamma yemmone ibeeti yamo kotta anno giito. Dubbiyoch keejje kanaalo beeto tunammona ebicheno Waana Bolla 80 hektaaroyi damba shuune beeto tunon biriyona yare kalandron quyeta shuuno qaawihe iton. Gochi qeechina'o boono qodona ebi mallon gaache kuphi shuuneemmina'o boono tunono archiiteete. Woraafoche tiiji dubbiyoch beddaabe taate shuune yaabechina'o qoppoona tache xoobo kottete. Qaaba bigmi Itophiye maccina'ochi woraafe taato, woraafe daqqona bekke beet goore mooshena'o toommoch konjo geddi qoppe xoobon Bongi katamocha shaaddi bi beemone malleteto woraafe taate dane moosheyoche danet hanoyich Amanuel Haile. Woraafe leen deqeejjech Dokter Injineer Negaash Waageeshi qoppe xoobo goore woraafe poletike hinnoon wochi ciinona daqqi daqqoona shuune beet gawaatena'ocha poletike shallige ikkittinon hallooch gaba qannit xoobone iton. Woraafe leen deqeejjechino taatona paarti wochoon macceechoon wochim hinnoona ubbe xaa'ocha shuunooch yechiyo shalligoona gawaate qanna bekke beet shappeena'on goor gooroona qoppe tachoch qaawihe iton. Woraafe daqqoona kottet goore mooshena'o toommoch koonjit qoppoona xallaye xoobo desh beddaaha dabbiyemmone iton. Woraafe taate inde ceekkech doono Tseggaye Maammi, Biltsiginne Paarti yiiphena'on, yaa'ena'ona wochena'on qaawi immommona gawaato hakkim yaabechina'on hallooch woraafo koceetoche kotti shuune beemon gettichi. Ando bekke beet shallige irtena'on yaabechina'o tachiyemmoch shalligichiton. Daakkoono taate inde ceekkechino barbare iiqqe uumiye harcheena'o yaabechina'och ichecha ando bekke beet irtena'on maci kichoch hin xoobo qannite iton. Showe ikkittinon shalligoch geddit yaabechina'o qoppe xoobooch woraafo guudo dubbiyoona kateme qeejjeena'oche yaabechina'o daneto tunemmon. Yeshoona awudde qemina'och, awudde qemooch beddaaha giiyemmone gettet. Qaaba bigmi Itophiye maccina'ochi woraafe gamiye beero, gamiye phiroona taakse doye komunikeeshino jimmi gatte gamiye ministeerona ibaariyona Bongi katemocha taakse wuron beqqimona haricho imoch danehe woraafe taate dane mooshoche danet hanoyich ando Habtamu Woldesillaas. Harche xooboon yibbaatoona qechiti woraafe gamiye gidechi beere wulleeno genne Hiyoot Aseggid biritochena doyona harche gatto woraafe gamiye kice shafiroon daachecho tuniyoch gaccimmi xoobo tunoono malletetone. Showe ikkonomin uumiyoch gamiye kicoona woraafe uumiyoon xiishiyoch doyona harche gatte toommo shuune beeti qoppechina'o bariti konje imona wulittinon daammi shuuno qaawimmo tunoono gettitone. Ebicha geta digene yechiyona iiqqe daniye harichiyoni kaameti kaattoona yameeti hinnoona iixe occechon dojjoona shuunee toommooch yechiyona shadde deewoch yami toojoch kupheti shuraaro gedo qaawihe getono malletetone. Andre qeejje shafiroon gofiyoch hakkiyemmi qixoon ari wulittinon daammi qojo hakkimmi shiijjeroon hallo hakke gaata baache iti genne Hiyoot Aseggid. Ebicho doyoona harche gatto gogoona eche bi shuune gaata shalligoon yeshona no shuuno gaatane no shaddoo deewemmo itone. Doyoona harche shuunon daachecho tuniyoch maachena'o gurmaashena'ona gibene fooremo kaameti hinnoona gaacho inde moone itone beere wulleeno. Harchiyoye gub macce shuraaroon gedona barbare harchiye sanado qannaya harchiye imo qaammo tunono malletetone. Kaameti taaksoona kaamo tuniyane taakse toommoch bommono qayne biishona taakse koberoona bay toommoch sanado giddiyona harchiyo iche toommocho dane. Harchiyo shirte guude gamiye gidechi yaabe taakse doyona harchiye komunikeeshine qayne xiishiye daayirokterete tookke shuune qoppechina'o harchiyon dammi toommocho danete getona qiyoon kichito woraafe taate dane mooshe beeroone. Kafi guude ooge nalle beero Gawaatina Gobi dubbena'oche ashi wuxe hukkona phuuqe itaggetina'o toommoch maco bi beshon Kafi guude polise yaabo archite. Ebota arake jenatoch beddaha niishona qoppiyemmo tuno malletete. Gude polise macce dane kuxoche danet qihon sheqqona Meretha Bran ciinnetine. Gobi dubbiyoche yaakketa Alaazar Hariti gettebeto di 20, 2015 maare nato ba aabo ogi shambato saato maadda 2 tunatoch Gobi dubbe Woshari xuggo Kafa beri gafochena Sha'ech Aklilu Ambech gettebeton maayo biquye bet xaa'ocha ebi yaakketo biyechit ginona maacoch ikke kaallo kochi bi wuxa Gobi dubbe polise koore kexo phiron shaaddiyona ashi miixona koorena qaashona degiyona Kafi gude polise yaaboch bi giddita Kafi gude gumbech yaaboch gidde i ya'o Kafi gude ooge nalle beeroch qeche i xoottebe yagi shaashikkeb 18, 2016 maare nato ba heechit xoottocha yaakketo 12 nati nishe cuyona naxeto tuno gettetem. Bare haanona Kafi gude Gawatti dubbiyoch ikkinnona yaakketo Daanyachaw Addeto Ambi, guttino Taariku Addeto Ambi gettebetina'o Deco Yaashirto hullo 7, 2015 maare nato ba aabo takkayo saato xum 1 tunatoch Gawatti dubbiyo Kasha xuggo Yaggi geta ceekkebet gafochena qitit doono Geneme Gaawi gettebetinon bi inde manen Miizan katamoche ceekki ideewona noniho showon qoodibe ite immi nabona uyo uyi bi kexoch bi wottem gommoch quyona ikkinoch yaakketo gumbona bi qanne baddi qette gajjoch gutte kaallon koyona kuppe haibo boono shakkiyona bi qita Zingajji we aadoch caho phire i dukketa Gawatti polise koore kexo ashi wuxe hukke koberon phire i ashi miixona qaawim koore qiheena'on ceechona deenni korichona bi dejja Kafi gude gumbech yaaboch giddeta ya'o qanni Kafi gude oogen nalle kexoch giddeta xoottebe yagi shaashikkeb 21, 2016 maare natoch heechit xoottocha boono qelli qellona 13 nati nishe cuye maaco beshitem. Shuunaalli gurmaashina'on bariyona shuune malle hallo shuunebeto bi tunon Xallee dubbee enterpirayizona industiri umiye koore kexo archittem. 2016 maare natoch eb gattona konjo immi shuunoch shamito tuno gettetem. Hane sheqqoch Antene Fqad. No koore kexo la bine xitoche koti bimi bet gacoche ko yaw shuunaalli gurmaashoch shuune malle qachona. Shuune malle qachoch yaw waddemo yoqaawi ikkinono shuunaalli gurmaashoon bariyoche kotini shuunaalli gurmaashina'on bariyoon aroche beshita wotta koche ino koore kexona dego dane i rettoon boono daamme muchono immabeeti no beete eretto baattono no wotta shuunechona kemmita onon qaawam gudina tookka ibbata machachaya no daammabeeti no beete. Illa gutte shaayech moyone no koore kexo dego bimmi beto, ikkino neexona shuune mallo halliyon quwami gatte beto aro beshata wotta goore wottichi shuune malle hallona no immabeet dego beete. Adur 2016 maare natos gabinona no shuune shuunoche ikko shuunaalli gurmaashon bariyone. Shuunaalli gurmaashon bariyon ciinnimona 4700och beddim shuunaalli gurmaashon hadur no barito beete. Abosh daggoche gabini no wotta shuune mallo no hallito beete. Shuune mallo no hallito ikkinono wonta gette toommon no koore kexo degona dabbonon gadona qahawe meretton bonoch oomona tookkana babbiya oomoche bonoch bondo danbede gijjon immano shuune mallo halliti no beetete. Aroyi maach ebi aafo tuneba ando shuune mallo no hallit gurmaashina'och no deggabe dego no beetete. Ikkino kaizenone ishita no deggabe dego beete. Illa xebbedaone no immabeto, xebbeda ech abichire gaachebo nay beton none ariyecho degena none baatonone. Nooch beet ikke constructionona technique college beete, are collegeche waabet ariyechinon bono degena no immabet archi no beete. And qannibe showe no beete, are no beshiyona bet moyen xuqqan umma beto beete, shede shakko beete. And kemoch illa katemoch aafoch beet showon qaawi arocha sheedon maazagajo qannay biyana no beshiyemmoch no echet yamo beete. Gabinona illa shuunaalli gurmaashina'o no koore kexona degon daamibe shuunoch bono gimmo gaatay beet wochon dabeshim. Showal Ide baaro ibaare taatena'ochi doye saayinsona qoce koco we UNESCO shafiyan qaaphoche ikko getona bi kobero gettetem. Eb Showal Ide baaro no showo shafiyan qaapho tunona bi koberiton daakka uuchinne agete tiqqoona archet qaapho tunoch bi hakkonem archeto. Tophiye bi hajjo tunet yiphena'oche ikko eb Showal Ide baaro agete yaapho tune bi koberiyona turiste shagittino daakkemoch bi tuniyo ebara shoye qeddoona agete daqqoona tache mallo biich beeto tunon Harari worafe taate danon xepho tuni i Faana Broadcasting Corporate kichit qiyo bekki. Cirocha sporte qiheena'o wan no beshimmane. Tophe achi waake sporte Itoophiyona Kine daggoch batti batti kallich gutte ache medaliyon dano gettetem. Itoophe achi waake shoye tiqqe guupho Rwandi Kigalich gil shimittinne gude kejinne Afrike achi waake shampiyonona ministere idde Itoophiyona Kine daggoch batti batti cho tunet gutte ache medaliyon kobariti tuno qiheena'o malletsetem. Oogetino naashichet Kaf televizhine koce dabbechino, tanaachichino yechet hane shimbeena'o ito dabbiton shahiyete. Bare Kaf televizhine kocoche dabbim qannena'on ito dabbemoch Atalaabe haneena'on yaabona Fitsum Teshome itochina tookkayago geddet. Digigo.